Алашара жвлара адкӏылара аофис апны хьапщ рахъвала адзахра тшазыбжьарала амастер-классква джвыквырцӏатӏ. Атшыбжьараква ззынарху ари атехника йджьащахъву анхараква рпны йгӏарысабапра, йдзахырныс йалагагӏвацауа ахӏвссаква тамамта, пшдзата йдзахуа йбжьара акӏвпӏ. Атехника йабамдыруа зныкӏ ахъазла майрапӏ йхӏвуштӏ, ауаса ари анапӏлачпара замангьи чхӏарагьи ймачӏымкӏва йуквызхуа анхараква йрыуапӏ. Амастер-классква шакӏвшауа йгьи ауат ргӏаныршара змурадхаз хӏахьалырхӏвазатӏ хьапщ рахъвала адзахра курс абжьагӏвы Джыр Диана. Апхъапхъа Белла Мамбетова, руководитель молодежного отдела Алашара, ауи ауи апш мурадква шлымаз йгӏасалхӏвын, саргьи йсымаджьащахъвахитӏ. Белли сари щарда цӏны хӏайбадыритӏ, ауи апшква йшсзыкъацӏо йанылдыр, ауи апш мурадква лхъа йазцитӏ. Ауыса маца хӏалагитӏ. Ари амыз 10-гӏвы йнадзитӏ йацӏахӏщтийыз, йайуа амызгьи йара ауыса чӏвагъьа 10-гӏвы йазыхӏбжьуштӏ. Мачӏкӏ йрымахӏахьупӏ, йналагагӏвацо йнайыз рцӏахӏа мираны йырбетӏ. Йадтӏалын йадынхало йналага йгӏаргвынгӏвытӏ ауи ауыса йшмирам, къару щарда йаготӏ, ауи уадтӏалара атахъыпӏ псеспа-псеспа маца уадынхалара. Арат атшыбжьараква хвытӏ амыз ауацӏала хвын йадыргалитӏ. Адгалгӏвчва йшгӏалыркӏгӏауала, уыжвласыла арат амастер-классква акыт рпынгьи йакӏвдыршауа йалагуштӏ.